Al Jardín Flores Canajagua, la cancha donde juegan. Podemos observar hacia ahí.